के बात? ब्याह छोरे का सै के थारा सै, जो इतने त्यार होण लाग रे? छोरा का बाबू हूँ मैं, तैयार नहीं होऊंगा तो कौन होगा? अर मेरे छोरा का ब्याह है, लव मैरिज ही तो करी है, के फर्क पड़ा है? अर खुद आली कोन बतांदी? 4 घंटा में आई पार्लर में गए। हाँ, पार्लर में गई थी, कड़े का पार्लर? उसके गई थी सिलाई आली के। मखा ले सूट सीम राखे होंगे, वे ठा ल्याऊं। किसे सूट सीमे थी, वे भी ना सीम राखे। यो पुराणा ए पैर के खड़ी होई सूं। अर सोची तो बेरा ना के के थी, मेरा तो सारे अरमानां पाणी फेर दिया। मैं तो न्यू सोचूं थी, जिसका खा राख्या सै ना, तो इब खुवाऊंगी। फिर क्या ने, आवै सै लव मैरिज करके नै। के दिक्कत होगी? रंग चा सारे करांगे, बढ़िया प्रोग्राम करूंगा। आ लेण दे छोरा अर बहू नै। अर भलाई मान छोरे की, बता दी आपणे ती। सलाह ली थी पहलां अगला नै के बाबू मैं लव मैरिज करूँ हूँ। जमाना बदल रहा है, बालकां गेली चालणा आपां नै तो। काल नै छोरा बिना बताए ब्याह कर लेंदा, फिर हांडदी ना मुँह लकोंदी। अर इस मुँह नै ठीक कर ले, खुश हो जा। छोरा ब्याह करके आण लाग रहा है, आरती की थाली थूली तैयार कर ले। ठीक सै, कर लूंगी। देख। हाँ, तो कहण लाग री हूँ ना, ठीक सै, कर ल्यूंगी, तो न्यू ए तो बोल री हूँ, और क्या बोलूँ? अपना छोरा बहुत बढ़िया है, जिसने सलाह ली अपने तो। ठीक सै। बावली, ये तो घर घर की कहाणी है। ठीक सै, मैं करूँ आरती की थाली तैयार। अर लत्ते भी ढंग सर के पहर ले। तो मैं कहण लाग री हूँ ना, सिमाए थे, सीमे कोनी, पुराणा सूट पहर के खड़ी होगी ना। के बात, तेरे पै ये ए है के? हाँ, ये ए है इब तो। जा, कौन माथा मारै तेरे गेली? ठीक सै तो। मैं करता हूँ। माँ। आई बेटा। आ जाओ ना जी, बालक आगे। मोनिका, आ जाओ ना बेबे। माँ, आ जाएंगी वे, जो काम है वो कर लो ना तम। बेटा, लुगाइयां की तो शोभा आया करै, अर आच्छी लाग्या करैं खड़ी। इब इसका मुंह कानी देखी जाएगी के? वा आरती की थाली मंगा ले। हाँ, तो मंगवाऊं सूं तो। के बात चाची, आरता की थाली तो ठीक सै, लाल जोड़ा कोनी चढ़ाया के? और ना या सिर के ऊपर पल्ला ले री, और सुहाग भाग की ताई किम्मे चीज कोनी पहर री या? ना बेटी, चढ़ाया तो था। के बात बेटा, पहर के कोनी आई? वो पहले जमाना में होया करदे, अक जो सासरियां नै दे दिया, वो ए चीज पहर के आनी जरूरी है। अर कितना भारी था, कोण पहरै है आजकल? कोण ये ढकोसले करै है? अर इन कपड़्यां में खराबी के है? साड़ी ए है ना, अर ऊं भी गोल्ड के हैं ये। थामने प्लास्टिक का चूड़ा भेज्या था, सो मेरा पसंद कोन था। माँ, कोई बात कोनी, पहर तो रही है साड़ी, कितनी बढ़िया लागै देखिए। अर माँ, आरता की थाली मंगा ले नै, जो काम जरूरी है वो तो करण कोन लाग रहे। ठीक सै बेटा। मनीषा, ए बेटी, तावली लेके आ ना आरती की थाली। बस बस, बहुत होग्या। कर राखे आरता, 1 घंटा होग्या दरवाजा पै खड़े कर राखे। थामने बेरा कोन था अक यो लेके आण लाग रह्या है मन्नै? तो पहलां तैयारी कर सको थे नै। अर ऊं भी मैं थक री हूँ, ये रीति रिवाज, ये ढकोसले थम थारे धोरै राखो। बेटी, ये ब्याह तो थमने थारी मर्जी ते करया है, रीति रिवाज तो निभा लेण दो इब। कर दी होगी नाराज बहू, कही थी थोबड़ा बंद राखिए, चुप कोन रहा जा इस पर। पढ़े लिखे बालक सैं आजकाल के। तो इसमें चुप आली के बात थी जी? मन्नै तो हक की बात तो कही थी। माँ, तन्नै न्यू बेरा है, थकी आई है घर नै। कम तै कम उरै तो अपणा मुँह नै बंद कर लेती, बता तैं और बातां कै लाग गई, जो काम जरूरी था वो कोनी करण लाग री। या कोन डटै भाई। हे श्री राम, उतर के आ जाओ। न्यू कोनी के ले बालक ब्याह करके आए हैं, प्यार ते बात करूं, अर ये रामायण में चाल पड़ै है। दिमाग खराब कर दिया घर नै बड़ते ही। चाची। बस, जाओ कर लो थारा काम, यो म्हारा घर का मामला है। चाह पाणी दे दे इब तो बहू नै। न्यू बेरा है, बालक शहर के आए हैं, उन्हें ज्ञान कोनी अड़े का। ठीक सै। दिमाग खराब करके धर दिया। के बात है, बेरा पाटै के कमरा का? अच्छा, सारी हाण तो वीडियो कॉल करके दिखाया करदा कि सब तै लास्ट में अपना कमरा है। मैं न्यू करती करती, देखती देखती सीधी उरे पहुंच गई। थाम ओड़े खड़े थे। अच्छा, न्यू बता, के कहवैं थे वो? के कहवैं थे यार, माँ का ए दिमाग थोड़ा और ढाल का है, बाकी तो सब ठीक सै। और सारी बात ठीक है, माना कि आपां नै लव मैरिज करी है, पर इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि घर में कोई भी त्यारी कोनी। तन्नै किस एंगल तै लागै है कि आपां शादी करके आए हां? इस तै बढ़िया तो अपने शहर में चले जाते ना, तो ठीक था। कम तै कम किमे सजावट तो कर लेते। देखिए, किस एंगल तै लागै है, हाँ, के यो नया नया जोड़ा का कमरा है? यार, कोई बात कोनी, इब कर देंगे, क्यों टेंशन ले रही है यार? आया नै 10 मिनट भी कोनी होई मनीता। आया नै 10 मिनट की बात कोनी होती यार, थोड़ी बहुत तो, देखिए, साफ सफाई भी कोनी कर राखी, और तो छोड़, देखिए, खा खा के नै। सुन, यो मेरा कमरा है, जो कुछ भी है ना उरे, सब किमे मन्नै ए कर राख्या है, कोई और कोनी बड़ै इस कमरा में, ठीक सै? तो और रही सजाने की बात, इस बेड नै ऐसा सजा दूंगा, इब थोड़ी देर में देखिए, तू खुद न्यू कहवैगी, हाँ, मान गए आपने। बस रहण दे, ठीक है, मैं तो इसे में गुजारा कर लूंगी, पर कॉफी तो प्या दे यार। कॉफी की के बात करै है यार? अरे, तू न्यू कह था, मेरी एक सिस्टर भी है, वा तो कोन दिखी? चिरमठी ही बड़ रही होगी, नहा के त्यार कोनी होई, मन्नै बेरा है, इब बाथरूम में लिकड़ेगी, देखिए थोड़ी देर में फेर आवैगी इब भाभी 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 करती देखिए। हाँ, तो वा तो आजकल की छोरी है, उसने तो इतना ज्ञान होणा चाहिए कि किस तरह थोड़ा बहुत तो डेकोरेशन कर सकै है घर नै। बेरा के मनीता, एक तो एकदम इन तै बताई मन्नै, ठीक सै? सबसे बड़ी तो बात या है कि मन्नै इन तै बताई अर ये खुश हैं, या बहुत बड़ी बात है, या तो सोच ले। तो चारा भी के था? ना खुश होते तो आपां तो, ब्याह तो आपां नै करना था। वो तो करना ही था यार, लेकिन मेरा बाबू रै, मेरा बाबू है ना, एक नंबर का है। देख्या कोन तन्नै, किस तरह धमकाण लाग रहा था माँ नै आते? ओ, बाबू तै याद आया, मैं तो पैर छूना भूल गई उनके। कसूता काम भाई तेरा तो। फिर तन्ने भी याद तो कोन अच्छा, ये चीज मैं याद दूंगा के यार। ओ चल, इब तो है ना, हो गया सो हो गया, तड़का छोड़ूंगी, तू कॉफी ला दे। एक बार सुना। ना, ना, तड़का। आज हम भी थक रहे हां, देख कितनी दूर तै आए हां, तो बस कॉफी लिया। ला देंगे। जा ना फिर। तो ला दूंगा तो। तो जा बे। तो 2 मिनट बैठ तो जान दे यार। नींद आने लग गई। भाभी। लो, बहुत टाइम लगा दिया। वो माँ बीच में बोली, पाणी तत्ता करके दे दे, तो वो करन लागी थी। अच्छा, बैठ तो जा। हाँ। तेरा नाम मनीषा है ना? हाँ भाभी। सारी हाण कह्या करता यो, चिरमठी सी है वा, यूं है, सच्ची में चिरमठी सी है। पर यूं बता, हम आए जब मेरे स्वागत की त्यारी क्यों कोनी करी? भाभी, जिस टाइम थम आए ना, मैं नहाण लाग री थी, अर वो ज्यादा एक्साइटमेंट हो जाया करे ना, तो उस मारे किमे याद ए ना रह्या। चल, वो तो ठीक है, कई बार हो जाया करे। जब यो तेरा भाई मेरे धोरै आया करता ना मिलन खातर, तो खुशी खुशी में मैं भी भूल जाया करती कि मैंने के करना है, के नहीं। बाकी कोई बात कोनी। अच्छा, न्यू बता, इब जा कित रहा है वो? बाहर गए हैं, किमे काम गए होंगे। देख ले, आते ही फेर बाहर लिकड़ गया। अच्छा, मैं नू कहूँ, कोई भी चीज की जरूरत हो ना, तो मैंने बता दिए। अर ऊं भी मैं चार पांच सूट लेके आई हूँ तेरी खातर। अच्छा। ठीक है, फिर कब दोगे मैंने आप? बस मैं थोड़ा रेस्ट कर लूँ, फिर तड़का दे दूंगी मैं। चलो कोई ना, मैं कल तक का और वेट कर लूंगी कि पांच सूट मिलेंगे। हाँ, वो तेरे ही हैं, टेंशन ना ले। लाई ए मैं तेरी खातर हूँ, वो शायद, हाँ, गाड़ी में पड़्या सारा सामान। तू कह दिए तेरे भाई ने, हैं? हाँ। उतार देगा सारा, मेरी पूरी की पूरी अटैची है, इसने ले जा। और कॉफी पी लूँ मैं, फिर थोड़ा आराम करूँगी, 2-3 घंटे ना छेड़ियो बस। ना, ठीक है भाभी, मैं किसी ने परेशान ना करन दूँ आपने, आप आराम ते आराम करो। अच्छा, नू बता। हाँ, शायद आप बहुत ज्यादा थक गए हो। हाँ, खाण में के कुछ बना रखा है? वो अभी शायद कढ़ी बनेगी। Oh, shit. क्यों, आपने अच्छी ना लगती भाभी? ना, मैं तो ये सोच रही थी कि नई नई घर ना आई हूँ, तो कम से कम कुछ मीठा में खीर, चूरमा, या फिर मटर पनीर की तो सब्जी होनी चाहिए। मैं माँ ने कह दूँ, फिर माँ बना देगी। हाँ, जा कह दे। ठीक है, मैं माँ ने कहूँ, इबे चढ़वा दूँ। ठीक। इतनी भैड़ी कॉफी, सच में इन्हें तो कुछ नहीं आता। मटर पनीर भी बेरा ना के बनाऊंगी, देख अजीब है, बोलो नू कह कढ़ी। के करो बाबू? हुक्का पीण लाग रह्या, दिखदा कोनी? वाह, बात तो ठीक सै, मैं नू कहूँ थी, या जो भाभी आई है ना, इसने तो जमाए शर्म कोनी। मेरे तै नू बोली, "तेरा भाई कड़े है?" मन्ने कही, बाहर ना जा रहा है। नू बोली, "आंदे ही मेरे कमरे में भेज दिए।" अर बाबू, नू कहन्दी ने जमाए शर्म कोनी आई कि मैं तो भाई की छोटी बाहण हूँ। तन्ने शर्म आई? तेरे बाप ती या बात बतावै तू। तो बाबू, वा जो बोली, मैं तो वाही बताऊँ हूँ। दो जामे, दोनों निकम्मे। नू नी बेरा किस टाइम के कहना है। तो बाबू, और तो और नू बोली, "के बनाओ?" मैं, कढ़ी बनावां। नू बोली, "मैं तो पनीर खाऊंगी, अर मीठा में खाऊंगी खीर और हलवा।" तो वो बनवा दियो। मैं बनाऊंगा? तो मैं तो बताऊँ, माँ ने कह दो, माँ बना देगी। के बात, तैयारी कोन करी है के तन्ने किम्मे भी? किम्मे त्यारी कोनी करी, अर मन्ने तो एक बात और लाग्गै सै, या बो उपाड़ न गेर, इब्बे तै इसकी फरमाइश शुरू होगी। तू या बात करेगी, बाहर के तो कहेंगे, शर्म कोनी आंदी के, तेरे बेटे की बहू सै वा। बेटे की बहू सै तो न्यू बोल्या करें के, छोरी थी और उसकी ननद लागे थी, ये बहुत तरीका था उसका बोलण का। और माँ, नू बोली भाभी तो, "मैं तेरे खातर ना पांच सूट लाई हूँ, पर वो आज कोन देऊं, काल देऊंगी, मैं तो थक री हूँ।" और नू बोली, "3 घंटे मैंने कोई बोलियो ना, मैं तो रेस्ट करूंगी।" ले, इबे पहली बताई ये बात, पाछा तो बेरा ने सब क्यां ने नाकां में कै काढ़ैगी, दीखै सै। इतनी दूर तै थकी हारी आई सै। तो बाबू, एक बात बताई, नू थोड़ा ना के पायां चाल कै आई, गाड़ी में आई सै। नौकरी करे सै बहू, अपने तौर तरीका कोन बेरा, आराम तै बोल लिया करे, प्यार तै समझाओगी ना, वा भी मान जाएगी। ठीक सै। अरे एक काम कर, मोनिका ने, रवीना बुला ले, तैयारी कर लो। ठीक सै, सामान ल्या दे अर कर ल्यूँगी त्यारी। फेर सवेरे क्यां तै कोनी बताई मन्नै? फिर आप तो ना दिखे, अर फिर बताणा के हो था? डिमांड तो ये भाई सै ना, मन्नै न्यू खाणा सै, मीठा में खीर होणी चाहिए, हलवा होणा चाहिए, पनीर की सब्जी होणी चाहिए। ये माँ, म्हारे हिसाब तै बना देंदे, फिर वा खांदी कोनी, तो के फायदा होंदा बता? अरे बाबू, एक आधा कॉफी का पैकेट भी ले आइयो, कॉफी पीवै, चाह ना पींदी या। ओहो। ल्या द्यूंगा, रुपये कमाओ दोनों जणे, या या तो तोरी इन है। अच्छा, बेरा ही कोनी था। खड़ी हो ले, मेरे धोरे बैठी रहेगी के? म्हारी तो किसे नै पूछ कोनी करी इतनी, बहू तो हम भी आई थी, पर इसकी तरियां कोनी आई थी। हम भी ढोल बजा के आए थे, बरात चढ़ी थी, खंडवे आले ब्याहण गए थे। छोड़ो कोन्या बात। माँ, कोई ना, चलो आपां रोटियां की त्यारी करां। बस फरक इतना ही रह ग्या। आधी किलो ले आऊं के पनीर? ले आइयो। जा ए, हाथ बटवा दे। क्यांहे का ज्ञान कोनी, पढ़ ली इतनी, माँ बाबू आगै के बात बोलनी है, के नहीं बोलनी है। ले आऊं सामान। फिर आने के हो गया, गुट्ठा हो गया। के हो गया? क्यां तै सी सी कर रही है? ठोकर लाग्गी इस देहळी की। फिर देख के चाल लिया कर। ए, देख के तो चालूं ही थी, साड़ी में पैर अलझ ग्या। मन्नै के न्यू बेरा था, इतनी जोर की लाग ज्यागी। बेबे, साड़ी में तो पैर उलझ गया, तेरी बात मानूं। फेर तेरै चाह इसे चढ़ रहे थे जोर के। चाह रख दिए होंगे तेरे मैं के मैं। आई, चाह भी ना चढ़ै, या तो घर की घर में आई है बहू, और पड़ोस में आवै जदे तन्नै बेरा कितना चाह चढ़ ज्या है। ए, चाह तो ठीक था, चढ़ रह्या था, फिर तन्नै देख्या कोनी किसी नकचढ़ी है। या बात तो सही कहै है, है तो नकचढ़ी, पर मन्नै कोन लागै कि या ढूंढ बसा देगी। बेबे, वो उसकी मर्जी, बसाओ या ना बसाओ। और छोड़, देख, ना तो माथा में बिंदी ढंग तै, और डक तो मांग भर री थी कती नाम अनुसार। लागै है तन्नै शादी करके आ री या? मन्नै तो लागै किते तै ठा के ल्याया है। हम्बै, ले कै आया है ठा कै नै! तन्नै देखी कोनी कितनी बढ़िया तो साड़ी पहर री है, और हाथां में सोना कड़े, किमे बात सै, लव मैरिज जदे तो करी है इसने। ए चाची, क्यांहे की कमी है, मन्नै भी की करा ल्याओ। के? टूम सारी, और बढ़िया साड़ी दुवा ल्या, और वाए बात, लाई आग लाग गई इनकै तो। या बात तो तू सही कहण लाग री है। काकी आपणै आगै कह्या कोनी करती कि मैं तो न्यू टूम घालूंगी, इतनी तीळ कर द्यूंगी बहू की, सोना में पीळी कर द्यूंगी, न्यू गीत गुवाऊंगी, 10 दिन पहलां बान बिठाऊंगी छोरा नै, सारे चाह धरे के धरे राख दिए। और मन्नै तो न्यू लागै है कि इस घर के है ना, जल्दी पाड़े तिवाड़े करवावैगी, जिस हिसाब तै कैंची की ढाळ जबान चलाण लाग री थी। पाड़े तिवाड़े? देखिए इननै ठा ठा पटकैगी या। हे, मैं तो न्यू सोचूं, इनकै रोज खुंड बाज्या करेंगे ना, छात पै रोज देख्या करेंगे दोनों खड़ी होकै। सही कहै है, सही मनोरंजन होगा, टीवी चलाणे की जरूरत कोनी पड़ेगी। अर आच्छा जी लाग्या रहगा। जी तो लाग्या रहेगा। और बेबे, घमंड तो दिखावेगी, नौकरी आली जो होगी, विक्की बढ़िया रुपये कमावे और ये भी के नै बूढ़ा बूढ़ी नै बूझेंगे, इनकी तो जात भी कोनी पूछेंगे। अर बेबे, नौकरी आळी वाहे बात है, घमंड तो करया करै। अर रही हुई, या शहर की बतावे है, शहर आळी तो नाक पै माक्खी कोनी बैठण देवे। सही कहै बेबे, या तो इस ढाळ रहै है जणै वे अंग्रेजी मैम कोन रहया करैं न्यू। ए, और तो छोड़, न्यू सोच, या साड़ी ए पहरै ही ना, फिराक पहर कै आ ज्या, जब के कर ले रे। हे बावली, इब तो आपां दो जणी गए थे देखण खातर, फेर तो सारा मोहल्ला कट्ठा हो जावे। छोड़ नै तू, कड़े जिकरे छेड़े सै, आपां नै के लेणा देणा है? कोई मरो, कोई कटो। चाह बना ल्या जाके नै। चाह तो बना ल्याऊंगी, अर किसे की चुगली ना करया कर, ठीक सै? लाग्गी चुगली करण तड़के पहलां, तन्नै योए काम था। आके खुद ए जिकरे छेड़ै है, मेरे ऊपर ए बात गेर गी। तू क्यां तै लाग री है? तो के करूँ, मैं ना लागूं तो? झाड़ू पोछा हो ग्या था, मखा ले रोटी सब्जी और बना द्यूं। अरे, तेरै तो बुखार चढ़ रह्या है ना। तो मेरा बुखार किसे नै दीखै सै? किसे नै कोन दीखदा। आज तो ऐतवार है, बहू कोनी उठी? सूत्ते सैं इब ताई। सोणा ए पूरा कोनी होया अगल्यां का। विक्की रे। कितने रुक्के मार ले, कोनी सुणै। नींद में बावला हो रहा सै। मैं बात करूँ हूँ। के बात करोगे? तू इसनै छोड़ दे और जाके आराम कर ले। कर राख्या सै। ओ विक्की। सुनो हो के? हाँ। ओ बाहर रुक्के मारण लाग रहे हैं, देख के आइए के हो गया। यार, ऐतवार आला दिन भी कोनी पड़न देंदे। सवेरे पहलां दुखी करते हैं। तेरी गल समझ गए। विक्की रे, सुणदा कोनी के? 10 बज रहे हैं। आऊं बाबू। अरे, जमा भी शर्म कोनी आंदी थमनै। तेरी माँ बीमार पड़ी और वा रोटी बनाण लाग रही है और बहू सूती पड़ी इब ताई। तो बाबू के हो गया फिर? थक रहे थे, आराम करै है। और फिर एक ही तो छुट्टी मिलै है बाबू, जद भी आराम नहीं करांगे तो कद करांगे फिर? तन्नै तेरी मर्जी तै ब्याह करया, मैं किम्मै नी बोल्या। इब कोन चालै भाई। अरे तेरी माँ बीमार, सारा काम कर दिया उसनै। ऐतवार का दिन तो कर लेगी बहू। तो बाबू नू तो देख लो, एक हफ्ता नौकरी करै है, उठै परेशान कोनी होगी। एक संडे तो मिला है इसने, तो माँ कर लेगी दो रोटी, हम जोर पड़े माँ के। भाई, नौकरी एकली बहू कोनी करदी, दुनिया करै है, वो घर के भी काम करै हैं। बाबू, दुनिया की नौकरी अलग होन्दी होगी, इसकी नौकरी अलग है। उठै दुनिया की ढाल कोनी गए यार आगे, इन्हें सारा दिन आंगली मारनी पड़े कंप्यूटर में। इसका जी जाने जिस तरह आँखां में दर्द हो है। उठ के अपना तो कर सकै है थोड़ा बहुत। बाबू, तुम तो इसी बात करण लाग रहे हो जणू घर में अपने 17-18 सदस्य हैं, माँ सै अर बेबे सै, और कोई 50 आदमी सै उरे है? तो तेरी माँ बीमार हो रही है, वो तो देख लो। बाबू, वा दिखण लाग री माँ, सब किमे तो करण लाग री है। वा तो मन्नै भी दिखै है, फेर के जरूरत है इन्हें काम करण की? तू कमाण लाग रहा है ना, अपणै घर में कमी क्यां की है? क्यां ताई कहण लाग रहे सो, कर ल्यूंगी मैं आपे, जिसा बणैगा मेरे पै। क्यों कर लेगी? सारी उम्र की लिखवा कोनी राखी। बाबू, मैं कमाऊँ हूँ, वा कमावे है, दोनों कमावांगे जद्दे आगे घर चालेगा। अकेला कमाई तो पूरे कोनी पड़ते, इस चीज का तमने बेरा है। बात सुन ले, कोई भी एतवार हो, सारा काम बहू करेगी। समझा देता हूँ। बाबू, मैं लास्ट बार कहूँ हूँ, बार बार मैं भी कोनी कहूँ, तुमने बेरा है। उसपे काम होगा तो कर लेगी, नहीं होगा तो मैं जबरदस्ती कोनी करूँ उसका गैल। करना पड़ेगा घर में तो। स्याणा, उस पै काम कोनी बणै, उसके कागज के हाथ सैं, काम तो मेरे पे बणैगा, अर के छोरी पे बणैगा। ये के बात करण लाग री है माँ, कागज के हाथ सै? तम कर ले नौकरी जाके, वह घर नै रह लेगी, घर नै वा संभाळ लेगी। लोगां के बहू आ री है बेटा, वै भी काम करके जा सै, अर नौकरी वै भी लाग री सै, काम ना छोड़ के जा अपना, ठीक सै? इसने कोनी देखदा? और आखिरी बार कहूँ हूँ, बार बार नहीं कहूँगा, के तो समझ जा, नहीं लठां गैली समझाऊंगा। ठीक सै बाबू, मन्ने बता दी तो लास्ट बार। ले, कर ले बात, पड़गी कालजे में ठंडक? जिबे कह्या करूँ मैं, ना टोक्या करो बालकां ने, चालण दे ना अपना हिसाब तै। माँ, एक बात बता, काम तो करना ही पड़ेगा घर का। तेरी माँ रही बेटी काम करने में, के बात होगी, मैं कर लूंगी काम तो। पूरी उम्र तू ही काम करेगी के? और भाभी क्यां ताई है? भाभी, भाभी नौकरी करन खात्तर आई सै ना, नौकरी करेगी तेरी भाभी। आदत या खराब करण लाग री है। तो बाबू, किमे चीज है ना, बिना कहे समझ लेनी चाहिए। इतनी समझ तो भाभी ने भी होनी चाहिए कि मेरी माँ की उम्र देख, तड़की 5 बजे उठै है अर रात में सब तै आखिर में सोवै, सारा काम करके ना, उनका जी कोनी पड़ा। इसलिए कही थी, आराम कर लिए। अच्छा, काम पड़े रहो, आराम कर लूँ मैं, हैं? जै कोई घर में आ जा तो के देखेगा? जिसने चाहिएगा ना, अपना आप कर लेंगे। सियाना। तो बाबू, एक बात बताऊँ, भाई अर भाभी तो रहे बाहर ने, सारा दिन ड्यूटी करे, घर नै रहवां तो माँ अर मैं। ठीक सै, तू मरी जा। बस, थाम भी मन्ने सुणा जाणो, बहू बेट्या पर तो जोर चालै कोनी। माँ, तू मन्ने कह लिया कर किमे, ठीक सै, और जो काम हो ना, मैं आप कर दूंगी, टेंशन मत लिया कर तू काम की। बेटी, काम की तो कोई बात ही कोनी, काम तो के मैं माड़ी हूँ, काम तो कर लूंगी। बात तो तेरी भाभी की भाई की थी। ठीक सै, मैं करूँ काम, सब्जी छोंकूँ, आ जाए। के रामायण कर दी सवेरे सवेरे ही बिना? के रामायण होती यार, बेगाने यार, नू कोनी दिखे यार। संडे का टाइम मिला थोड़ा बहुत आराम करण का, उसमें फिर इनकी क्या क्या हो ही रहा है। नू कह काम कोनी लागती, काम कर ले, खड़ी होकर वा कह दे उसने। यार ये पागल पुगल हैंगे। ऐतवार आला दिन एक रेस्ट मिले है, उस दिन हम आराम करेंगे के काम करेंगे? और फिर नू तो सै कोनी अक 5-10 इन्हें डांगर बांध राखे हैं, खेती बाड़ी का है, घर घर का है, यो तो हो इसका है। कह तो दिया यार मन्ने तो, के बताऊं इब मैं, समझदार तो ही समझाया जाया करे बता। अब तो धमकी और दे है, लास्ट बार बताऊं हूँ, नहीं आगे फिर लठां तै समझाऊंगा, समझा ले। देख, ये रोज रोज की कळह मेरे बस की बात कोनी। तन्ने भी बेरा है, आपणा दोनों का इतना खर्चा कोनी, दोनों जणे कमावां हाँ, बाहर रहवांगे, एक नौकरानी रख लेंगे, काम धाम वा करी जावैगी, अर आप्पां आपणा कमाई जावांगे। ऐतवार आला दिन तो कम तै कम चिक चिक बाजी कोनी होवेगी, आराम तै सोवां तो गे। बात तो सही सै, होना पड़ेगा अलग, नू काम कोनी चाले। कोई ना, करांगे जल्दी, भड़क ना ले तू। जल्दी? 2-4 दिन में कर ले, मैं तो नू कहूँ शिफ्ट हो जावांगे फिर। ठीक है तो। हाँ। इस मुंह ने सही कर ले। मुंह हो लिया यार। कौन दुश्मन बैठ गया मेरे तो आगे। ये इतनी बढ़िया नींद आ रही थी। ओहो, सो जा, ले, घुस जा भीतर। रुक जा। और यार, थोड़ी देर और सोऊं। खुद की नींद दिखगी अर मेरी नींद खराब हुई, वा कोनी दिखी? सो जा तू भी। कोनी सोता, वो मेरी कर नींद देना। आओगे? इब कोनी आवै नींद। ठीक सै ना, तो मैं सोऊं हूँ। अर बाहर नै शोर शराबा ना होने दिए थोड़ा सा भी। ठीक है। आप भी भाभी बहुत ज्यादा मजाक करो हो। आपने देख के लागे कोनी था कि आप मजाक भी कर ले हो। नू सीरियस सी मैडम, स्कूल में कोनी हिटलर मैडम होया करे, उनकी ढाल। इसी तो किमे बात कोनी, मेरे के किमे सींग जाम रहे हैं अक मैं खूंखार लागूंगी। थारे ही तो जिसी हूँ, अर हूँ भी, जो जिस तरीका तै बोलै है, उसा ही जवाब देदी हूँ। चलो सही है। आ जाया करो आप, ऊपर तो चक्कर मारो ही कोनी। बेरा है, सबेरे लिकड़ के जाणा, श्याम ने घर ना आणा, फेर थक जावां इतने, रोटी पाणी खा के फेर सो जावां। सबेरे उठते फेर ड्यूटी आला हो जा। ऐतवार आला दिन रेस्ट मिले है, ओ दिन इनकी काई काई कोनी खत्म होती। आज फिर सोण लाग रहे थे, मचा दी कळया। सुनी थी हमने चाचा की आवाज, फेर हमने सोची, मैं कहने बीच में बोलांगे, फेर माने धमका देंगे। सही बात है, किसे वह बात है, किसे घर में जावां तो अच्छा भी कोनी लगे। घर तो एक का ही हो गया अपना, एक तो है, किराएदार हो गए तो क्या हो गया, है कि नहीं? नीचे जावन मने चाचा डांट मार दे जांदे, फिर की करे? तो याए बात तो कमा हां। फिर आप इतनी टेंशन ना लिया करो, अपना, है ना, जी लगा के काम करो। रुपये तो घणे कमांदे होगे आप, कितने के तनख्वाह से? बताऊं कोनी, क्योंकि के बेरा मार जाए पाछे, थम तो कट्ठे रहो हो, बता देओ। ना ना, इसी तो की मैं बात करूँ। चलो बाकी ठीक। इब हमने प्लानिंग करी है, दो चार दिन के बाद हम तो शहर में ही जाके रहवांगे। कोन्या उरे का ना तो माहौल समझ में आ रया। अर फिर बेरा है के, काम आली रख लेंगे, हम दो जणे हां। इतना खर्चा भी ना होगा, कुछ पैसे बचे भी गए। इब सारा उरा घर के कामा में, या छोरी है, इनकी पढ़ा है, इन्हें भी पढ़ाण लाग रे हां। फिर भी न्यू कोनी भी नौकरी करे है दोनू धणी बीर, तो कम ते कम रोटी टुक्का तो टाइम पे मिलना चाहिए। या बात तो थम सही कहो भाभी, पर इतना तो है ना, चाचा चाची ने भी सोचणा चाहिए, इतनी गैल नहीं दबया करें। इनका कोनी समझ में आवे, इन्हें तो नू लागे है फ्री फंड में घर ना गी, ना खर्चा लाग्या ना कुछ होर। हर रुपये कमाण की मशीन है, आपणे काढ काढ के रुपये तो बरती जाओ, लेकिन काम करण की बारी आवे जब इनका रोणा पड़ा है। रवीना इतने कमावा है, एक कम तो कम नौकराणी लगा ले, काम में सारा लाग ज्या। और पर ये तो नू कहे है कि गामा में काम आली ना मिल्या करे। खूब मिला। खूब मिले है। इब थम नू बताओ, मुंह दिखाई कितनी क आई थी आपके? मेरे मुंह दिखाई, मेरे तो किम घाल्या ही कोनी। हाँ, जो हमने मिलके टूम बनवाई थी थारा भाई ने, अर मने, सिर्फ वो ही है मेरे धोरे। चाची तो नू कथी मैंने चैन घाली है, एक तोळा की। चैन घाली है, कान्ना की, गुट्ठी, और लुगाई तो आया करती थाम दिन में। चाची ताई दे के गई होंगी थारे रुपये। और भाभी, इस गाम की लुगाई तो है ना, कई इसी है, 500 ते नीचे तो एक का ना देवै। पर इनने तो मेरा आगे कोई जिक्कर कोनी करया, ना इनने नू कही, अक भाई कोई मुंह दिखाई घालन खातर आई थी, लुगाई मिलन खातर आई थी। बस एक के श्याम ना आ जावां, अपना कमरा में बड़ जावां, कदे बात करन का भी हमने तो मौका ना मिल्या है। पर थमने बेरा था ये बात, मेरे ते बता तो देते। कवा तो नू है, जंडेली म्हारे धोरे बैठे। आज ही बहना किन्ना सूरज निकल्या था, जो दर्शन हो गए। चलो, इब मैं दो चार दिन उरे ही हूँ, शाम ने ड्यूटी ता आया पाछे थार धोर जरूर आया करूंगी। और खा पी के थोड़ी देर वॉक कर लिया करो, घणी लंबी छात पड़ी से। छात तो लंबी पड़ी है, पर सारा दिन खड़े खड़े पैर वैसे ही थक ज्याओ है। हांडा फिर इतनी हो ज्या है, कदे उस फील्ड में जाना है, कदे जा फिर हांडा हम लिया करांगे, बहुत बतवा तो लेंगे। या बात एक ठीक है। काम कर, बातें लगाए रखै, चा प्याओगी? ना, चा रहने दो, कॉफी पिया कर। मन्नू सुनी थी, मनीषा बताओ थी, कॉफी बना दे। हाँ। तो ले, कॉफी पी। ना, कॉफी तो मैं पी लूंगी, चा तो ना पिया कर। ठीक है, मैं लाऊं। तेरी भी लाऊं? ना। मैं तेरी ले आऊंगी ना बनाकर। बना लियो मैं आपे। हाँ, ठीक है फिर। देख ले भाभी, डेली नू राखे जा है। अच्छी बात है, बताइयो, थारा बाण बाणा का प्यार है। अच्छा, तेरे ताई और कुछ मेरे बारे में कुछ कहा करेगी? ना, ये तो इतना मुंह फुला के बैठी रह सा, हम तो जान ने भी जी ना करे। पहले एकदम हंसू हंसू रहा करती, बेना थारे ब्याह पाछे इसा के हो गया? मनीता बेटी, कित जा रही थी? कितने ना हो रही थी। उरा तो होंदी तो मन्ने दिखा ए, दिखी कोनी, जिबे तो पूछूं सू। फिर क्यों पूछा है तू? तना है चिंता है अक मैं के करूं हूं, के ना? सारा दिन भर काम करके आऊं मैं, श्याम ना हारी थकी आऊं, अर जे एक ऐतवार आला दिन रेस्ट कर ल्यू हूं, तो तेरा पतंगे लाग गए हैं। ना बेटी, इसी तो कोए बात कोनी। अर मेरी तबीयत खराब थी ना, जि तेर बाबू ने किमे कह दी होगी, अर उसकी बात का बुरा ना मानिए। चलो, उसकी बात बुरा कोनी मानदी मैं, पर तू तेरी बात बता। मेरी की बताऊं? देख ले, कदे कोई इसी बात लको रही हो, श्यामी आओ कदे, फिर नू कह के ना बेटी, या बात तो इसी थी ए कोनी। इसी तो कोई बात कोनी, हर तेर ते क्यों छुपाऊंगी बेटी मैं इब? छुपाई क्या तक कोनी, न्यू बता, मेरा मुंह दिखाई मेर पिए कितने आए हैं? हर मन तो उरे तक सुनना में आई है, तने मेरा चैन, गुट्ठी, गल के हार, तन तो सब कुछ घाल्या है, किता फिर वो? बेटी, जिकरा होया था, सोनी डाल ब्याह के ल्यावे ने, जिब की बात थी वह, इब की कौन थी। रही मुंह दिखाई की बात, मैं न्यू सोचू थी, कोई अच्छी रसम होवे तो जिब देऊं एर, किम पोता पोती हो ज्या एर, तो मुंह दिखाई तो कदे दे दो सही। तना इबे पोता पोती चाहिए, ऑनलाइन कोनी मिलते अक डाउनलोड कर लियांगे, समझे? अर प्लानिंग का कारण चालना पड़ा है। अर एक दूसरी बात होर बता मने, नो बता दे, तने के कही है, सुथरी डाल ब्याह होंदा तो मैं यूं कर देती? सुथरी डाल का के मतलब है? हम किसे माणस ने मार के ना फेर ब्याह के करवा के ल्याए हां के? के कहना चाहो है तू? माणस मारण की बात कोनी बेटी। देख, एक तो बरात चढ़दी, परिवार राजी होंदा, हो स्याणा आदमी। तेरा परिवार ता मने कोई लेना देना कोनी, समझ गई? अर जब दूसरे आगे फालतू बकवास करी है तो मेरे ता बुरा कोई नहीं होगा। अर ये इतने बड़े बड़े डोंगा हकन लाग रही है तू, अक मने नू कर दी अर मने धरती मुद्दी मार दी, के बात है? किसका आगे के कह दी मने? मन तो किसे का? किसका आगे कोनी कही है? रपे घसड़ घसड़ ले लो, कमा के ल्यावां, सबेरे लिकड़ां, श्याम ना के बड़ां। हाँ। तो बेटी, हम किस खातर कर रहे हैं? के कर रहे हो थमी? बता तो देओ। जब त मैं आई हूँ, वो छोरी के पढ़ाई के ऊपर रपिये, ये बेटी तेरी माँ बीमार होगी, मैं बीमार होग्या, थारा ही चाला है, 1 रुपया भी कोनी बचा पांदे हमी। फिर हारी बीमारी के कह के आओ है? ये तो बीमार बीमार भी काम करण लाग री है, तन्नै तो वो भी कौन दिखदा। तू काम के करे है घर में, काम के है? आप बताओ के काम है? बस यो एक घर का झाड़ू पोछा। अर मैं तो कहूँ थी ना, मन्नै तो आंदी ही कह दिया था, नौकराणी लगा ल्यो। हाँ बेटी, झाड़ू पोछा ही सै। अरे यो म्हारी बहू तै बणता कोनी। सोचा तो नू था, पढ़ी लिखी बहू आ गई, घर नै संभाळ लेगी। फेर तेरे में तो संस्कार नाम की चीज ए कोनी। बड़े बूढ़े तै किस तरह बात करया करैं। रहण दे जी। क्यां तै रहण दे? किमे काण कायदा सिखाया के नहीं तेरे घरक्यां नै? मेरे घरक्यां तै जाण की जरूरत कोनी, उन्हां तो बहुत कुछ सिखा राख्या है। जब मैं चुपचाली थारी सुणन लाग रही हूँ, जै ना सिखा राख्या होंदा ना तो मैं दिखा देती अक किसे बहू तै क्यूकर उल्टा सुल्टा बोल्या करे। अर तू रै के कह है, अक म्हारी बहू तै वो होता कोनी? नौकराणी कोनी, समझी? नौकराणी राख्या करूँ हूँ मैं, ज्यूकर तू राख राखी है। इस घर में रहणा हो तो आराम तै, अर ना हम चले जावांगे आड़े तै, हमनै जरूरत भी ना सै आड़े। के चली जाओगी? जाण दे ना। मनीता। इन्हें तो मैं बताऊंगी, माँ धोरै फोन कर लूँ। हेलो। हाँ बेटी। माँ नमस्ते। नमस्ते बेटी, नमस्ते। ठीक हो माँ? मैं तो ठीक सूं, तू क्यूकर उदास उदास बोलै है? उदास के माँ, इन्हां जीणा हराम कर राख्या है। तन्नै तो बेरा है, रोज ड्यूटी पै जाऊं, एतवार आला दिन रेस्ट करूं, तो उस दिन नू कह है, "घर का काम कोनी करदी, नू कोनी करदी।" फिर? फिर के माँ, मैं तो आज सुणा दी अर ऊपर तै मेरी सासू बेरा है के के इल्जाम लगावै है। ठीक है। नू कह है, "म्हारली तै तो काम ए कोनी बणता, नौकरी तो दुनिया करे है।" न्यू कह दे, उन्हें न्यू कह दे, "मैं तो एक का काम करूंगी, का नौकरी करवा ल्यो अर का घर का काम करवा ल्यो, ठीक सै? मेरे पै दो दो काम ना हों।" अर नौकरी ना छोड़िए मतन्या तू। तो माँ, घर का मैं क्यों करूंगी? मेरा सुसरा तो कहवै है अक नौकरी छोड़ दे। हाँ ना, नौकरी ना छोड़िए। अर बेटी, तन्नै कर ली लव मैरिज, अर इब है ना न्यू कर, इस बटेऊ नै बाळा चुपड़ा कै न अर अपणे न्यारी रहण लाग जा, ना बसण दें ये तन्नै। माँ, ठीक है। अर नू कह है चैन करवाई थी, टूम करवाई थी, अर मन्नै तेरे तै बिना बूझी वो सोना के कड़े नहीं दिए थे तन्नै? हाँ। वो भी उस टाइम मेरी नणद ती दे दिए थे मन्नै। फेर? फेर के? गई। बावळी है तू, बावळा बोझड़ा है तू, तू मानती तो कोनी मेरी बात। ठीक है, मन्नै न्यू कही थी, मखा, "बेटी, इसा कुणबा नहीं लागता है, मन्नै इसा कुणबा नहीं लागता है, ये तन्नै बेच कै खा जाएंगे, तू है ना हिसाब तै रह ले।" पर तेरे दिमाग में बड़ती कोनी माँ की बात। क्यों तू तो न्यू सोचै है मेरी माँ तो भड़कावै है मन्नै? मैं न्यू कहूँ बेटी, ये क्यांए दीन के भी कोन्या हैं, जब तू कमाणा बंद कर देगी ना, इनकै आंख्यां में ढीढ आ जाएगी। तो माँ, फिर तू एक काम कर, मैं थारे जमाई नै कह कै न, बुला चुपड़ा कै न मैं ले आऊंगी। दिल्ली में कोई मकान दुआ दे। दिल्ली में मकान मैं अपणे आप देख द्यूंगी, तू इसनै ऊँ ले कै आ जा, इसनै भी मैं समझा द्यूंगी। ठीक है माँ। ठीक सै, अर माड़ा मन ना करे, इनके आगै नू रोणा धोणा मुंह राखेगी ना, ये तेरा नाजायज फायदा ठावेंगे, बता दी है तेरे ताईं। ना माँ, मैं रोई कोनी, बेरा है, मैं तो बहुत घणी सुणा के आई हूँ, उस बूढ़ा नै भी सुणा के आई हूँ। सुणावेगी ना तो ऊपर ना असर रहवेगा तेरा, ठीक है? अर ना तो है ना, ये तन्नै तळ देंगे। ना ठीक। मेरी तो बेटी हो ना तो तापना माँ नै ले बस। ना ठीक है माँ। अर बाकी तेरी माँ बैठी सै, मरी ना सै, जीवै है, एक मिनट में चक द्यूंगी इननै। वो तो मन्नै बेरा है, ईब आगी मेरे समझ में, बेटी तो मैं तेरी ही हूँ माँ, तू टेंशन ना ले। मेरी बेटी सै ना, तो अपणा इसनै मार के इसके फूंक, ये आदमी काबू में ना आवै, लुगाई के आदमी काबू में ना आया करे के? कित जागा तेरे तै न्यारा? ना माँ, यो तो कुछ कहता ही कोनी। हाँ, बस तो यो कुछ ना कहता ना, तो तू ही फायदा ठा इसका। ठीक है माँ। किट्टा में आ जागा। ठीक है माँ। ठीक है। ओके माँ, बाय। हाँ, जाण दे इसनै घर नै। तड़कै आड़े तै डंडा डेरा पड़वा द्यूँ। जाऊंगी जब्बे तो 2 रुपये बचेंगे। ना तो सारा इन्हें के भोभा में उतरेगा। के बात? नू किस तरह बैठे हो? कड़ में दर्द हो रह्या था। फिर दवाई ले ल्यो, कड़ में दर्द हो रह्या था। कित जाओ भाई? कित जाओ के माँ, जड़ै जाणा चाहिए, उड़ै पहुंचांगे। साफ साफ कह दे नै, हमनै मकान देख्या है अर दिल्ली में रहवांगे। दिल्ली? ना बेटी, दिल्ली में घणे खर्चे हों सै। अर तन्नै बेरा है ना, एक एक चीज कितनी महंगी मिलै सै। अर उरै के दिक्कत सै? मैं के कहूँ तन्नै किमे? किमे ना कहूँ बेटी, उरै ए रह ले तू। तेरी बातां का किमे असर कोनी हो इन पै, घणे समझदार हैं ये। समझदारी की के बात होती बाबू, वा ए कह्या करैं, राड़ तै बाड़ भली, अर नू भी डेली अप डाउन करण में म्हारा घणा खर्चा हो जा है। घर के कामां में इन्हें राड़ दीखै है, छोटा काम की कह दी, भाज पड़े। छोटा काम क्यों था बाबू? मैं तो कहूँ था उस दिन भी के अपणा आराम तै करे जाओ, के दिक्कत है, पर ना, वा ए भाषण। माँ कै तो शुरू तै ए दिक्कत थी, आया उस्से दिन लाग्गी थी भाषण देण। कोई बात कोनी बेटा, मैं सारा काम कर ल्यूँगी, तम कित्ते ना जाओ, अर बहू नै सुत्ते ना ठाऊँ मैं। रहने दे, चाल क्यों लेट करण लाग रही है? चाल, ट्रेन लिकड़ जाएगी फिर। जा भाई जा। एक बार तू सोच ले बेटी। अब मेरी जरूरत हो तो बता दिए, मैं तो आखिर में बाप हूँ। मनीता, एक बार तो पलट के देख ले बेटा। जान दे, कोनी डटै ये। किसी बात करो स्याणा। देख ले फिर, टेस भी बाण लाग गई। ये आपने ना आपने माँ बाप कोनी मानदे। घर में एक छोरा अर वो बाहर रहवेगा, क्या कहेंगे लोग? उनकी मर्जी चाल्लैगी, तेरी मेरी मर्जी तो चाल्लै कोनी। हाँ, मर्जी तो इन्हें की चाल्लैगी, म्हारी ना चाल्लै। दो-एक दिन उत्साह है, जे दिखा इन्ने। अरे पीसा का घमंड भी टूटेगा इनका, परिवार भी चाहिएगा। जब याद आवैगी माँ बाप के चीज हो हैं, इब तो छोड़ के भाज गे। ठीक सै। तू ज्यादा दिमाग पर ना ले, फिर बीमार हो जाएगी। हे भगवान, किसे किसे दिन दिखावै तू। रवीना, आजे बेटी। क्यों, कोनी हुआ क्या आराम? नहीं बेटी। फिर डॉक्टर के दिखा ले, नू पड़ी रहवैगी ना तो बीमारी बढ़ेगी। किसी बीमारी बेटी, जी ए कोनी करदा किमे खाण ने, न को पीण ने। देख चाची, मन तो बनाना पड़ेगा, जो तेरा शरीर है तेरे काम आवगा। चाहे गोली दवाई टाइम पर नहीं लेगी ना तो घणी बीमार हो जावगी। बेटी, गोळी दवाइयाँ की के तेरा चाचा कमी छोड्डे सै, बीमारी तो जुण सी लागरी सै, वाही लागरी सै, अर वा तो कोनी मिटै, मरी मिटेगी लाडो। हाँ, नू ही करे जाइए। और तू चाचा कान तो देख, तू खुद तो रो के भड़ास काढ़ ले, और वो चाचा भीतर भीतर घुटे जा है। और मनीषा कान देखिए, जद तेरे किम्मे हो गया तो कुंवारी छोरी घरां बैठी, वा भी तो ब्याहणी सै। उसका कोई कोनी तेरे मरे पाछे। कदे नू सोचती हो, बहू बेट्या का, संभाळ लेंगे। बेटी, बाहर पढ़ाण नू घाल्या बालका, नौकरी लाग गई, बुढ़ापे में सेवा करेंगे। हाय, 9 महीने पेट में राख्या बेटा, सूखे में राख्या अर मैं आले में रही। ए वो 2 दिन का प्यार दिख गया, माँ के इतने दिन की खुभात ना दिखी। तू है ना मन माड़ा ना करे, जो ये तेरे आंसू है ना, भगवान देखण लाग रहा है, तने और किसे दिखाण की कोई जरूरत ना है। बेटी, बस एक बेटा था, अर वोहे बाहर लेके चल्या गया। कड़े मेरे संस्कारा में कमी रह गी थी? हमने कित्ते बस कमी कोनी छोड़ी। यही बात याद कर करके भीतर उगले सै। हाँ, भीतर भीतर घुटे जा, टेंशन पाल ले। तनै बेरा जो ये और बीमारी है ना, ये गोली दवाई तै ठीक हो जाया करे, पर जो तू टेंशन पालन लागरी है ना, या खत्म कोनी होगी, या तो बढ़ेगी। हाँ बेटी, बढ़ेगी, कम भी कोनी हो, इतना भी बेरा सै मने। बस दिन रात याहे सोच खाई जा सै, एक बार करना बहू बेटा आज्यां, मने कुछ कोन चाहिए। मैं कर दूंगी उनकी सेवा। लोग के कहेंगे? एक बहू आई थी, वाई घर तै लिकड़ गी। दिन रात बस यो एक घाव हो रहा भीतर में, और किमे भी ना हो रहा। चाची, वे तनै छोड़ कन चले गए, उनमें के बुढ़ापा कोनी आवगा, के उनका औलाद कोनी होंगे? और जो तेरे साथ करण लाग रहे हैं ना, वे उनका साथ भी होवगी। जो भगवान देखै है, सबका लेखा है ना, अड़े ही आवगा। ना, ना बेटी, किसी बोलण लाग रही है। सही कहूँ हूँ। वो कह्या करे ना, माँ सै, माँ तो बददुआ भी ना निकले। जित भी होवे, ठीक रहियो। बस मेरी भी उम्र भगवान उन्हें के लगा दियो। मनै ना चाहिए इतनी उम्र। बस मेरी बहू बेटा, कांटा भी नी लागणा चाहिए उनका। जो भी दुख दर्द हो, मैं सह ल्यूंगी। मेरे बेटे का अर बहू को बाल भी बांका नी होणा चाहिए। देख चाची, या एक माँ की ममता है, जो अपना बालका के प्रति बोलण लागरी है, और वा किसी औलाद जिनका थोड़ा सा भी कालजा कोनी जलता अपना माँ बाप खातिर। बेटी, कोई बात कोनी, कालजा तो उन्हें का बड़ा का। न्यू कह्या करे ना, आपणा मारै छाया में गेरै, यो नूंह कट ज्या तो इसमें दर्द होगा, दर्द तो होवेगा। कोई बात नहीं, कदे तो समझ में आवेगी। आवेगी उनके, जरूर आवैगी समझ में, बस तू टेंशन ना ले, खुश रह्या कर, भगवान देखण लाग रया है ने। ठीक सै बेटी। कर ले तू आराम। गोली गाली ले ली थी तू? ले ली थी बेटा। इस लुगाई नै खून खा लिया भाई। कितनी बार समझा ली, फिर भी कोन मानदी। बीमार पड़ी है, आंसू पै आंसू गेरण लागरी है। बाबू, इब तो मान जा। हालत देख ले मेरी माँ की, इब भी धमकाण लाग रहा है। हालत देख के कहूँ हूँ, इसका क्या तो कोन समझ में आन्दी। स्याणा, एक बात कहूँ, वंशबेल तो आपणी ए चाल्लै है। हाथ जुड़वा ले, उन बालका ने उरे लिया। कोई तेरी मानै है? मानदे हों तो मैं इब लिआऊँ। माँ, एक बात बता, टेंशन ले लेके न कालजा पर ढीमरा बंध रहा है, नू बता कितनी टेंशन लेगी? अर तेरा किमे हो गया तो मेरा क्या होगा? एक बात बता माँ, उनका जाए बाद भाई भाभी दोनों में तै किसे ने फोन करके पूछ्या है के माँ तू मरै है अक जीवै है? अर ऊँ भी भाई ने तो बेरा है, माँ मिनट मिनट के टेंशन ले ले है, अर जद बीपी लो हो जाए, फिर भी भाई ने भी फोन करके नी पूछी माँ तू ठीक सै के ना है। उसने अपने तै कोई मतलब कोनी माँ, उसने अपनी बन्नो बन्नो दीखै बस। तू अपनी चिंता कर, वो समझदार है, छोरा संभाल लेगा बहू ने। जै इसा संभालने वाला होंदा ना, तो अजे बिगाड़ कोनी होंदा। पोता पोती गोद में खेले पांदे। मान ले मेरी बात, हाथ जड़वा ले स्याणा, लिया बालका नै उरा। क्यूं बावली हो री है? या ना तो अपना हाथ में और ना उनका हाथ में, जो भगवान ने करणा है ना, वो करके रहेगा। स्याणा, लुगाई की खुभात लुगाई करया करै, माणसा तै कदे खुभात ना होई। क्यों कोनी समझ लेता मेरी बात नै? माँ, एक बात बता, नू क्यों करन लाग रही तू? उन्हें तो बस रपिये रपिये दिक्खन सैं। मैं एक माँ सूं, अर माँ ने बेरा है, लुगाई का के दर्द हो सै, वा ए समझ सकै सै। लुगाई भोत देखी दुनिया में, फेर तेरे तो तले तले। अर तेरे बालक तन्ने किमे नी समझदे, अर तू उन खातर मरण लाग री है। आड़े कोनी देख्या के? बीमार थी तो भी छोरा ने इतनी कोनी सोची, मेरी माँ इतनी तकलीफ में है अर थारा आगे आगे काम करण लाग री है। तू मान ले, कोनी सुने वो आपणी। बाबू, माँ इतनी कहन लाग रही है ना, तो एक बार बात करके देख ल्यो, के बेरा बस समझ ही जा। अर ऊँ भी गलती माँ की कोनी, माँ की ममता तो है इसी करे के टाबरा बिना मिनट भी जी ना लागे। हाँ स्याणा, एक बार मेरे पे हाथ फोन कर ले छोरे धोरे, देखां के कहवे सै। ठीक सै, ठीक सै, जे ना ठावे। नू तो मने बेरा है, जिद्दी है तू, अर अपनी बात मनवा के मानेगी। हेलो विक्की। राम राम बाबू। राम राम बेटा। हाँ बाबू। भाई, यो बालक आला गलत होया तेरे गेली। बहू तो ठीक सै ना? हाँ, ठीक सै बाबू। माड़ा मन ना करे, और दे देगा भगवान। अर मैं नू कहूँ था, हाँ। तेरी माँ बीमार है। माँ के के होया बाबू? बस, या बहू वाली बात सुनी, जिद की खाट में कै कोनी उठदी। थामने याद करे बेटा, आ जाओ, टेम हो तो। ठीक है बाबू, देखूंगा, ऑफिस में छुट्टी मिल गई तो। संभाल लो भाई, कदे इसा ना हो, घणी देर हो जा। ठीक है। समझा ने? हाँ, तो कह तो दी बाबू, छुट्टी मिल गई, देखूंगा। ठीक सै बेटा, बहू का ध्यान रखिए। के बोले बाबू? के कही सै विक्की ने? हाँ बाबू। नू कहे, छुट्टी मिलगी तो आ जाऊंगा। मन्ने बेरा सै मेरा बेटा जरूर आवेगा। मन्ने विश्वास सै मेरे विक्की पर। हाँ माँ, भाई आ जाएगा। अर तू चिंता ना करे, ठीक सै? ठीक सै। तेरी दोपहर आली दवाई का टेम हो रहया है, मैं ल्याऊँ हूँ। बेटी, तू इसने बैठी कर इतने। मनीषा, डॉक्टर के दिखा लाए थे के? हाँ, दिखा लाए थे। के बोला डॉक्टर? कि मने और दवाई बढ़ा दी। चाचा? चाची। आराम तो आइए बेटी। चाचा, भाई भाभी। तू क्यूँ उठ के आ गई? मेरा के हो था? बेटी, तू ठीक सै? भाई सत्यानाशी, अरे इतनी बड़ी बात होगी, इतना फोन भी करना जरूरी ना समझा, के बोल लगा के कि नहीं, कोनी बोलना है। अक मरे मान लिए थे तने जमाए म्हे, अर जगी नहीं हो जांदा तो मैं क्या में बड़दी। बेटा, हर जगह पीसा काम कोनी आंदा, परिवार की भी जरूरत पड़े है। अर इस तरियां हालत में बड़े बूढ़े साथ होणे चाहिए। अर थाम बड़े बूढ़े नै बोझ समझो हो। आज बेरा पट्या, अपने तो अपने हो हैं। चोट थारे लागे है, दर्द म्हारे हो है। या देख, कितनी बीमार थी, थाम देखदे ए भाजी आई है। जे आड़े होंदी तो यो काम कोनी होंदा। अर ना इतनी बड़ी नौबत आनी, तेरी वजह तो होई सै। हाय पीसा, हाय पीसा, कौण खागा उस पीसा ने, न्यू तो बता दे मन्ने। माँ, या सब इसकी गलती कोनी, गलती तो सारी मेरी है। शहर में बस रवें धणी बीर, न्यू ए मेरी माँ रहा करदी। उसने देख देख के बस यो ही सीख्या कि धणी बीर अर सिर्फ बालक। पर मैं भूल गई थी माँ, सच में गामां का जो माहौल है, माँ बाप के गैल कितनी भी बुरी करते, फिर भी बेटा बेटी ने छाती के लगा ले हैं। सच्चे में माँ थारे तो महान कोई कोनी हो सकता। और जो भी कुछ होया, वो मेरी गलती के कारण होया। ना खाण का होश था, ना कुछ और। बस एक ही चीज सोच्या करती, कमाणा है, पैसा कमाणा है, रात दिन ड्यूटी करी। पर माँ, उसके चक्कर में मेरा बालक कोनी रहया। अर बाबू, गलती तो इंसान ते हो है, मेरे पे भी गलती होगी। अर सबसे बड़ी गलती तो मैंने या करी कि मैं चल्या गया थामने छोड़ के। पर वो थारली बात है बाबू, अपने तो अपने हो हैं, धमका लो, पीट लो, मार लो, पर बाप जैसा प्यार कोई कोनी कर सकता। एक बात बता, जो दुनिया में नहीं आया, थामने उसका कितना दुख सै, अर तू तो म्हारी औलाद सै, छोड़ के चले गए हमने। या तेरी माँ की हालत देख, उस दिन की तिल तिल मरण लाग री है। बाबू, मैं भी ये दुनिया की मोह माया देख के, दुनिया पैसा कमाओ, पैसा के चक्कर में अपने हीरे जिसे माँ बाप ने छोड़ के चल गया था। पर बाबू, इब मैं किते कोनी जाऊँ, थारे धोरे रहूँगा, क्योंकि आदमी की कदर जद्दे होवे है जद वो उसकै धोरै ना रहवै। उसतै पहलै कोनी बेरा पाटै कि कदर किस तरह होया करै। अर बेटी, तू तो अपनी माँ पर बहुत गर्व करया करदी, उसने के करया? उसने तो वो करे जो शायद कोई माँ बाप ना करे। यूं बोली, मेरे घर में ना आइए, बहू बेटे का घर है, आड़े तेरी सेवा पाणी कोनी होवे। उसने तो मरण खातर छोड़ दी थी। अर सारी गलती तो मेरे तो होई है, उसकी सजा भी भगवान ने मेरे पे दे दी। अर बापू, मैं थारे पैर पकड़ूं। बस बेटी, झुका ना। जो गलती मन्ने करी है, उसका शायद कोई पश्चाताप कोनी। मने तो भगवान भी माफ ना करेगा। मने देवी देवते बरगे मेरे सास ससुर हैं, उनकी रत्ती भर भी कदर कोनी करी। आज एहसास होया है कि मैं के खोण लागरी थी। थारे समझ में आगी ने, हमारे खातर यही बड़ी बात है। चल बेटी। अर तम म्हारी बेटा बेटी हो, थारा हम के बुरा मानांगे। मैं करूंगी मेरी लाडो की सेवा। नू कर, घी ल्या के दे। ले चल। सेवा करके मैं करूंगी। अर कोई बात कोनी, नौवें महीने बेटा फेर ले। न्यू कहा करे, खोल हो ना तो पूर तो और गल जाया करे बेटी। अर जे खोल ही नहीं हो तो पूर क्या में घलैगा? ना माँ, मेरे सारी समझ में आ गई। ना तो मैं किते घर बाहर जाऊं, ना मैंने नौकरी करणी। मैं ठीक होया पाछे बस थारी सेवा करणा चाहूँ। बेटी, हर चीज की अधिकता सेध्या करे। जो हिसाब की चीज हो ना, वो ही ठीक हो है। बढ़िया घर चल रहा अपना, रिक्की कमाण लग रहा। थम माँ बेटी आराम करो, चलो। ना स्याणा, मैं मेरी बेटी सेवा करूंगी।